Salute à tutti, È campà quì in u Rustinu, sta settimana, u nostru quartu ghjornu, ritruvemu oghje un capu d'intrapresa, simu in Ponte Novu, hè Francescu-Maria Picoury chì hè cù noi, u ritruvemu dunque subitu in a so intrapresa. RCFM, È campà quì. Allora, l'impresa Smatiera hà da festighjà l'annu chì vene i so 30 anni. Hè stata creata in u paese di Castineta, dunque da u mo cumpare, è hà travagliatu durante 15 anni in u paese induve l'impiegati dunque devianu cullà per imbuscià quassù. Dopu, l'impresa s'hè sviluppata, emu 15 impiegati chì travaglianu à l'annata in l'impresa è dunque ci hè vulsutu travaglià in Ponte Novu per avvicinà appena l'intrapresa di tutti l'impiegati chì stanu in de u rughjone, emu assai persone chì campanu in i paesi, emu sempre un impiegatu chì campa in Castineta, d'altri chì campanu in Morosaglia, in Omessa, è hè assai impurtante per noi di fà travaglià tutte e persone chì campanu in de sti paesi è di fà veramente travaglià a nostra regione. Allora, l'intrapresa Smatiera face a diraschera, a putera, femu tutti i travagli agriculi è furestieri, dunque tuttu ciò chì tocca à taglià l'arburi, a diraschera di a machja o di l'erba, femu dinù assai serrende per i pastori è femu dinù un pocu d'accumudamentu di spazi, ch'elli sippianu naturali o spazi verdi di particulari, di l'ortu, di ghjardini. Allora, travagliemu di più à nantu u nostru rughjone, ma si pudemu travaglià dinù, s'ellu ci hè bisognu, in de tutta a Corsica, à spessu ci sò pochi prufessiunali chì ci chjamanu per dà un corpu di manu à nantu à qualchì travagliu. Allora, bella sicura, stendu in Ponte Novu, avemu e strade, pudemu piglià tutte e strade per caminà à traversu a Corsica, avemu più o menu un'ora di strada per andà à nantu à i nostri travagli, dunque hè sicura chì stemu bè in Ponte Novu perchè chì pudemu travaglià dapertuttu, ma simu quantunque in un locu chì ci vole à piglià assai a vittura per andà à nantu à i travagli. Allora, u scopu di l'intrapresa hè sempre u listessu, hè di sviluppassi per fà travaglià u più pussibule di ghjente di quì. Di quì veramente l'intrapresa vole fà travaglià i ghjovani è i Corsi di u nostru rughjone. Sta finalità suciale hè veramente impurtante per noi, ch'ella sippia di fà travaglià a ghjente, di parlà dinù u corsu trà di noi è di portà i valori chì no avemu, chì i Corsi anu. È dumane, per compie u nostru girettu in u Rustinu, ritruveremu un ghjovanu uriginariu di sta pieve di Castagniccia, hè impiegatu municipale, è hè dinù un cantadore amatore, hè Antoni Gaspari chì sarà cù noi. À dumane. RCFM, È campà quì.